Uldat buha panamu na mauri di Jesus Kristus. Na ikan at da ba ta paraga bali ta acara Pamaringu Ati ta channel YouTube YKB Hilu Anakalang. Malakat habayang. Ala mauri ma namu manyama walung ta anamu Jesus Kristus. Yaga manyama huhu anamu ba makahuru kora ta hagamu ba mpaoha pamalang gia na ngaramu. Mula na ba mu ai ba mu namu mamauri walung ta la na malapahu lapa tarahinaya. Tarahinaya buhang meka patengi rangu ya na lipulungum. Woga maka namu mangana at dia ka pihalama, woga maka lua ka mamaka ba mpahalaku ya ta murukuma. Mula na i mauri Jesus dia ka dika na pmanima. Amin. Uldat buha na renungan da tarahinaya. Ta deki ya walung ta Injil Yohanes kawodu 3, bajar 13 lapa ta bajar 17. Na judul na Nahalaku Nama Pamanangu. Na papatada da dia ka dika na bajar 17 na mawina na lingna. Dikeri palewa ne na ana ni Ala da jeme ya ka na patada nya na ngera na na pintana taka ka na pamana nya wina duna. Uldat buha i Ani haritu ne ta paloga maingu na madakalung. Manga pawana de ka hukung. I Ani ainya ka ta lara mahadanga. Da na pemanya ka na pinapahagang na higul na ka limalangu wine ka i Ani. Ba na paraga danganya i Budi. Na marama ta parama sosialu na manamu kina wai ngera na. Waingu padulangu ni Budi na madakira nauya na pawolu ni Ani. Wali ati na ka ba na panau papekanya lapa ba na pahepanya na patamoruku ni Ani na madakalung. Wali ati na ka i Ani ba na namati na lara limanangu. Nutu rahi kalung kina ka na patamoruku na walung tamoruku na oyaiga. Uli buha na tada na i Jesus ba ana Ala ya. Abi momu dinya taka wina Yohanesu Jesus ana Ale taka ana tau jale ya. Waingu na paiwainya dia ka na parama na na taurara na kolinya na lara limanangu. Na taurara na kolinya na makalung na mawalung lei Ala. Waingu perhaya ne lei mauri Jesusu. Da doku jala da malapa-lapahu da na helu kira madaha. Na tau na mawali atungu ba na perhaya i mauri Jesusu na kolinya na lara limanangu. Mula panamungu ni Ala na ai namu na di mauri Jesus na dutu dakida ba ta namati na lara na buang. I mauri na helu woda ka loga mabuang. Da na koku kira nau madaha da doku jala da. Dapa ba di manga papeka da lei duna. Dia ka tauna maika ka ta pamalangu ya na pa ai panamungu waingu igi ati. Abi na meraha kina atum ba mu paga ba mu halaku ba mu pahepanya na murukum. Tarahinayai mula ba da di koli de ka duta na muruku palupang ba di koli ma de ka muruku palupang walung oyaiga. Amin. Malakata habayang. Manga meka patengi rangu ya na lipung lungumu o mauri. Mapa oha pamalangu gi ka na ngaramu. Mula na ka ba mu panau papeka ga manyama. Kama peku pahepanya na pata mana madakalung. Kama namati na pata na buang na mapanama tung ta lipulungum. Mula ni mauri Jesus dia ka dika na manima. Amin. Uldat buha de nau na ka na renungan tarahinaya. Abi bula kinya ba mi like, subscribe, jaka ba mi pabari nya ta olim, jaka tomi nau, mera ka na ba mi deki duma mi nyiami, ba mi wewar nya na pulung, jaka na YKB, bor Yesus na pamaringu pamalala mi. Amin.